Mourmachî, ruminer. I va co mourmachî longtimps. Il va encore ruminer longtemps. Ètinde, entendre. I n' s'ètind pus avou m' cousé. Il ne s'entend plus avec mon cousin. Ètinde, entente. L'ètinde intrè yeûs èst boune. L'entente entre eux est bonne. Moulon, grognon. Èm chèf èst in vré grognon. Non. Èm chèf èst in vré moulon. Mon chef est un vrai grognon. Moulon, asticot. Èl pècheû candje di moulon. Le pêcheur change d'asticot. Ètourtiyî. Ètourtiyî, entortiller. Èl cwade s'ètourtîye. La corde s'entortille. Molète, poulie, surtout dans les mines. Lès câbes avou l' moulète. Les câbles avec la poulie. Ètîr, entier. In fromâje ètîr, un fromage entier. Ètikète, pointilleux. Èle èst a l'ètikète. Elle est pointilleuse. Ètèrtènu, entretenir. Èle ès' fét ètèrtènu. Elle se fait entretenir.